Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit, dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Moin! Hüüt will ik mal mit jüm to Holt gahn. Ik will hier in Holt baden. Ja, ja, ji hebbt dat richtig höört. Ik gah to'n Holt un maak dor Holtbaden. Mag ween, dat dat an de Märken von Hänsel un Gretel un Rootköppchen liggen deit, dat ik as Kind för so een Holt grote Manschetten harr. Mien Oma Minna un ok mien Tante Alma, de hebben mi alltiet de gruligen Märken vörleest, un as lütt Butscher maakt man sik denn jo de gresigsten Gedanken üm. Dorüm heff ik mi jümmers en groten Bammel för so grote Bööm hatt. Dor heff ik sogor nachts in'n Slaap von dröömt. Denn heff ik mi jümmers to verlopen. Un achter so'n knorrige Eek schuul so'n gresige Hex üm de Eck. Ja, wenn dat fröher to Holt güng, denn heff ik alltiet so'n mulmig Geföhl in'n Maag hatt. Ganz besünners, wenn ik alleen ünnerwegens weer. Un ik weer jümmers heel froh, wenn ik dat Holt gau wedder verlaten kunn. Hüüttodaags seh ik dat natürlich mit ganz anner Ogen. Ik weet düsse magische Steden mit de groten Bööm to schätzen. Nu gah ik geern in't Holt spazeren. Dat raschelt so schöön ünner de Fööt. Un so oft ik kann, dreih ik denn mien Runn, haal deep de frische, reine Luft dörch de Nees rin un geneet den Roh ünner dat gröne Blattwark. För veel Lüüd is de Wald en Oort to'n Afschalten, to'n Entspannen un to'n Dörchatmen. Dat de Wald uns Minschen goot deit, dat weet wi doch. Dat hebbt wi doch al in de School lehrt. De Wöör von mien Lehrer, de klingt mi hüüt noch in de Ohren: „Der Wald braucht uns Menschen nicht, aber wir Menschen brauchen den Wald. Er liefert uns den Sauerstoff, den wir zum Atmen benötigen.“ Ja, un nu kaamt de Forscher un wüllt dat aver noch genauer weten, wodennig dat Holt uns Stresshormone afbaut un uns selig maken deit. Un worüm de Minsch siet Minschengedenken in de Natur gahn. Dat schall nu all ünner den Begriff Waldbaden Furore maken. Hebbt jüm dat al mal höört? Waldbaden? Stellen de dor in't Holt so'n Baadwann op un all de annern Lüüd köönt di dorbi tokieken? Wo blifft denn dor de Intimsphäre? Wenn ik baden will, denn gah ik nich in't Holt, denn gah ik to Huus in de Baadwann. Dor is dat doch veel kommodiger. Na ja, wenn een to Kur mutt, denn gifft dat jo ok düsse Badekuren. So as zum Beispiel in Solt to baden oder sik in Slick to suhlen. Un denn heff ik ok al mal wat von Elektrobaden höört. Aver dat Woort Waldbaden, dat is mi bit hüüt noch nich ünnerkamen. Ik heff mi dorto aver mal wat slau maakt. Dat gifft jo vele Grünn, üm af un an mal to Holt to gahn. Eenfach de Seel baumeln laten, de Roh geneten, bresig de Luft in de Bost kriegen oder eenfach sik mal en beten bewegen. un dorbi all de Sinne intosetten. Mit de Ogen all de ünnerscheedlichen Farven optonehmen, den harzigen Ruch mit de reine Luft inhaleren, un ok de Ohren hebbt denn düchtig wat to doon. Denn höört man de ganze Melodie von den Wald. Dörch dat Blattwark suust de Wind, de Specht pickert an de Bööm un de Kuckuck röppt. De Drosseln singt ehr Leder un af un an kann man sogor en lieset Gluckern von so'n Beek hören. Ok uns Tastsinn kummt dorbi nich to kort. Hebbt jüm al mal so'n richtigen dicken Boom in Arm nahmen? Nee? Ja, gaht doch mal los to Holt un nehmt mal so en groten Boom in Arm. De Lüüd, de warrt een scheef ankieken un seggen: „Ja, wat is denn dat för'n Spinner? De is jo nie ganz kloor in Kopp. So wat maken doch bloß de Hippies un de Esoteriker.“ Ja, aver man mutt dat eenfach mal maken. Eenfach mal utproberen. Wat meent jüm woll, wat dor för Knööv in so'n Stamm sitten doot? Wat för en gewaltige Kraft von so en Boom utgahn deit. De mutt man op sik wirken laten. De Swingungen in sik opnehmen, üm dordörch mehr Levenskraft un Knööv to kriegen. Uns Boomgoorns sünd also doch en Oase, üm to Roh to kamen, üm Erholung to finnen. Dat Holt as Seelenklempner to nutzen, dat kümmt jümmers mehr in Mood. Ok hier bi uns in Düütschland, op uns Insel Usedom, dor wasst to Tiet de eerste Kur- un Heilwald von ganz Europa. Se nöömt sik ok Darßwald. Ja, wi Düütschen sünd dor vull up to date. De Dichter Johann Wolfgang von Goethe, de hett dat in sien Maileed al to Papier bröcht: Wie herrlich leuchtet mir die Natur, wie glänzt die Sonne, wie lacht die Flur. Es dringen Blüten aus jedem Zweig und tausend Stimmen aus dem Gesträuch. Und Freud und Wonne aus jeder Brust. O Erd, o Sonne, o Glück, o Lust. Aver nich all Lüüd sünd dorvon övertüügt. Oder se weten dor nix von af. Nülich, dor heff ik mal en jungen Keerl ut Holt lopen sehn. Nanu, denk ik, wat is dat, so'n Bangbüx? Hett he jüst so as ik so Angst för so'n Hex? As ik aver dichter bi keem, heff ik sehn, dat he so'n Headphone över de Ohren harr un in de Hand mit en Smartphone rümspelen dee. De hett seker noch nix wat von Waldbaden höört. Ja, leve Lüüd, un wenn jüm dat mal in Schoh drücken deit, denn gaht doch eenfach mal in't Holt to'n Baden. Handdook bruukst nich. Kannst eenfach so hengahn. Denn warrt de Seel ok wedder goot schier. Na denn, hoolt jüm fuchtig.